Mơ̆ng anai abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, khăp jing hăng tơlơi pơdah, tơlơi anai lĕ mơ̆ng đŭng kơ tơlơi mơi hmâo mă mơ̆ng anih čar tač rơngiao, brơi pơdah kơ bruă tơlơi phiăn ƀing kơnuk kơna Yuan Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua anŭn ta ƀuh ră anai hiư̆m pă lĕ, kơnuk kơna kơ ñu ră anai rŭng pơmă. Pơ tui hăng Tô Lâm lĕ, ta ƀuh ñu djă bruă anai ñu lăm sa čô ñu lĕ hmâo klâo črăn bruă. Samơ̆ ră anai lĕ ñu lĕ kiăng pơtrŭn hĭ mơnuih djă bruă mơ̆ng trong nội bộ đảng kơ ñu pô. Yua dah trong nội bộ đảng anai lĕ lu bruă, ñu lĕ ƀu hmâo mơnuih, ƀu hmâo ngăn lu ôh kiăng tuh brơi kơ ƀing kiă kriê bruă. Ƀơi anih Đảng Cộng sản ñu kiă kriê anai. Yua kơ ta ƀuh ră anai, tơlơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anai ñu rŭng pơmă yơh kơ tơlơi mơ̆ng tơlơi ngăn. Tuh ngăn yua lu ta. Anŭn ông Tô Lâm ñu yua, ông Tô Lâm quyết định giảm bộ máy chính quyền Đảng Cộng sản Việt Nam. Anŭn ră anai ñu ƀuh lu mă ƀing djă bruă mơ̆ng să, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh, ñu kiăng ƀơ̆t hĭ dơ̆ng, trŭn hĭ kơ tơlơi anai. Anŭn hlâo kơ mơi kiăng yit lĕ, mơi bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang, khăp jing hăng tơlơi pơdah, brơi ih ƀuh kơ tơlơi rup, tơlơi video, hăng tơlơi mơi mă mơ̆ng đài VOA, hăng tơlơi yit lĕ kơ bruă ông Tô Lâm, kơ tơlơi bộ máy Cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi ñu lung lay mơ̆ng tơlơi trong nội bộ đảng. Ñu thâo lĕ, nong mơ̆ng nội bộ đảng kơ ñu lĕ ƀu hmâo kơjăp ôh, yua anŭn pô ƀai kiăng lui, ñu lui yơh. Anŭn mơi brơi sem lăng hmư̆ kơ tơlơi pơhiăp anai. Tổng Bí thư Tô Lâm tuyên bố ông và Đảng Cộng sản sẽ kiên quyết cắt giảm bộ máy nhà nước dù khó làm và đụng tới quyền lợi của nhiều người, truyền thông trong nước đưa tin. Ông Lâm đưa ra phát biểu này khi tiếp xúc với cử tri Hưng Yên và Hà Nội trong hai ngày 2 và 3 tháng 12 để thông báo kết quả kỳ họp Quốc hội thứ 8 vừa bế mạc, trong bối cảnh Trung ương Đảng vừa ra nghị quyết số 18 về tiến hành cuộc cách mạng tinh gọn bộ máy. Ông Lâm được báo chí trong nước dẫn lời cho biết đây là điều mà các khóa trước của Trung ương Đảng muốn làm nhưng chưa làm được và kêu gọi cán bộ công chức chấp nhận hy sinh quyền lợi cá nhân để đất nước phát triển. Ông Lâm cho biết Bộ Chính trị và Ban Chấp hành Trung ương Đảng thống nhất cao về kế hoạch tinh gọn này và quyết tâm làm xong trong quý 1 năm sau. Bộ máy nhà nước cồng Ih ƀuh kơ tơlơi rŏ ruai anai ayŏng adơi plơi pla, ră anai ta ƀuh lĕ. Mơ̆ng kơ čưm bruă anai lĕ kiăng lui pă. Mơ̆ng thŭn dơi kah kơ tui abih, ñu giải quyết kơ bruă vấn đề kơ lĕ răk rôi mơ̆ng trong nội bộ đảng ta ñu. Leh dơ̆ng kiăng phơi hĭ tơm ƀing djă bruă ră anai. Ñu thâo ñu lĕ abih bang bruă mơ̆ng yua mơ̆ng tơlơi bruă mă anŭn tui lui hĭ ƀôdah kiăng lui khŏn lĕ lui ôh. Lui čăč samơ̆ ñu kơ lĕ hmâo thời gian kiăng lui dơ̆ng kơ tơlơi ƀing djă bruă. Anŭn ta ƀuh ñu lui trong nội bộ đảng anai hiư̆m pă ta ƀuh Đảng Cộng sản Việt Nam anai mơ̆ng anai pơanăp dua. Anŭn tui phương hướng, hơdră kơ ñu nao pơanăp lĕ mơ̆ng anai pơanăp lu wơ̆t trong nội bộ đảng ta ñu lĕ ƀing tơm năm thông tin trong nội bộ đảng ta ñu lĕ. Ñu sa ur krao yơh mơ̆ng anai pơanăp. Yua luật mơ̆ng đảng lĕ ñu thâo, tơlơi phiăn mơ̆ng đảng ñu thâo, kông ngăn mơ̆ng đảng ñu thâo. Anŭn anai mơ̆ng trong nội bộ đảng ñu anai yơh, tui ta ƀuh hơdră kơ tơlơi prăp met kơ tơlơi ur krao mơ̆ng anai pơanăp. Yua dah Tô Lâm anai lĕ mơ̆ng hlâo dêh rơnŭk lĕ kah ƀu hmâo ôh tui hăng bruă ông Tô Lâm anai djă bruă leh tơ kiăng phơi abih bang. Pơ ñu lĕ mơ̆ng trong nội bộ đảng kơ ñu lĕ ƀu hmâo pô ôh rua pơ kơ bruă, pơala kơ bruă kơ ñu đa. Tui Nguyễn Phú Trọng ji jao kơ ñu mơ̆n. Bí thư. Leh dơ̆ng trưởng công an. Tơ ñu hmâo lăm sa čô ñu, chủ tịch nước ñu mơ̆n. Tơ dua ñu, a tlâo kơ tĕč ñu djă. Pơ ñu anai lui pơ ră anai tơdah ñu lĕ lui hĭ ƀiă mơnuih, yua lu đơi. Pơ yua hiư̆m pă ñu lăm sa čô ñu lĕ tlâo kơ tĕč bruă ñu djă. Leh dơ̆ng hiư̆m ƀai mơnuih anŭn tơm kơ ñu lui anŭn lĕ mơ̆ng anai pơanăp hiư̆m pă ta ƀuh. Tơlơi ñu pơdah anŭn lĕ jing lơ tlâo. Anai lĕ jing lơ pă, brơi đăm brơi pă. Ñu họp trong nội bộ đảng kơ ñu kiăng ƀơ̆t ƀiă mơnuih. Ñu lĕ thâo kơ rŏ ruai anai đa lu hăng tơlơi pơngăt pơngañ leh dơ̆ng mơ̆ng mă hĭ tơlơi bruă rơmă răng hil. Mơ̆ ñu kông khai anŭn hiư̆m pă, ñu lĕ mơ̆ng anai pơanăp ha thŭn dơ̆ng. Ñu abih yơh, giải quyết kơ bruă vấn đề kơ ñu răk rôi kơ đảng. Anŭn anai ta ƀuh hơdră, ñu năm thŏk leh kơ tơlơi abih bang bruă tơ̆ng tơ̆m kiăng pơkơdơ̆ng hăng ñu ƀing anŭn tơm yơh ñu lui. Mă mơ̆ng trung ương truh pơ tỉnh, tỉnh truh pơ huyện, huyện truh pơ xã, xã truh pơ thôn. Mơ̆ng anai pơanăp ñu lui ƀu brơi. Tơm ƀing dân kơ ñu pô. Anŭn phương hướng ñu ngă anai hiư̆m pă ta ƀuh. Ñu tơlơi huĭ kơ tơlơi răk rôi kơ ñu thâo kơ tơlơi ñu sun ngăn. Samơ̆ kiăng ñu ngă tơ anŭn ta ƀuh lĕ. Kiăng djai kơ ñu pô yơh. Ƀu hmâo arăng ôh, ƀu hmâo ană ƀôn sang ta ôh, kơ tơlơi ngă kơtang kơ ñu. Trong nội bộ đảng kơ ñu pô ñu ur kơtang kơ ñu mơ̆n, ta ƀuh. Leh tơ ri pơ Thái anai đa đuaĭ pơ Mi, đa đuaĭ čar Úc. Tơm mơ̆ djă prŏng kơnuk kơna soh met wa. Đa khua khan đuaĭ pơ Thái mơ̆n. Đa thông tin kơ tơlơi mơ̆ng bộ máy nhà nước đuaĭ pơ Thái mơ̆n. Tui sơkai thai mơnơ̆ng. Đa prŏng prŏng anŭn đuaĭ pơ Thái anai. Ñu kiaŏ mă klĕ. Yua kơ lĕ, yua dah abih bang hơdră mơ̆n anŭn lĕ. Ƀing kơnơ̆ng ƀing ñu thâo. Tui ta pô ayŏng adơi plơi pla, met wa. Ta ƀu thâo kơ bruă kơ ñu ngă, mă trong bộ đảng kơ ñu ƀơ̆ng ngăn, hă ƀu ƀơ̆ng ngăn, ta ƀu thâo. Ta thâo mă rĭm blan, rĭm hrơi ih tuh jia kơ ñu đôč. Anŭn yơh. Yua anŭn hĕ ñu tơbiă hĕ kơ ñu yua tơlơi mơ̆ng sun ngăn đôč yơh. Ñu bơngă dăng kơ ñu pô, pơjing dăng kơ ñu pô. Anŭn tơlơi mơ̆ng anai đĭ tam yơh lăm lơ 3, blan 12 thun 2024 anai lĕ ñu mơdah đĭ. Kiăng lui trôn hĭ biă ƀing mơnuih djă bruă bộ đảng kơ ñu pô. Yua anŭn hơnai ană ƀôn sang tơ ñu tơpul tơ ñu rŭng yơh. Mơ̆ng ñu rŭng tam hiư̆m pă, mơ̆ng đư̆ sĕt tơbiă mơ̆ng pơhiăp mơ̆ng rơngiao, leh tơ ñu pơtŭ yơh, lŏn čar Việt Nam. Anŭn yơh ƀôn sang. Anŭn tơlơi mơi tŏng klŏm mơi ră ruai, mơi brơi sem lăng tơlơi video ră ruai tơlơi mơdah kơ bruă trong bộ đảng kơ ñu. kềnh là một vấn nạn trong hệ thống chính trị ở Việt Nam, đè nặng lên ngân sách nhà nước. Cựu Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc từng nói là trong bộ máy nhà nước có nhiều người chỉ sáng cắp ô đi, tối cắp về. Ông Lâm yêu cầu trong giai đoạn tinh gọn bộ máy sẽ tạm dừng bổ nhiệm vào các chức vụ cao hơn, cũng như dừng tuyển dụng công chức mới. Tin nói, trong đợt tinh giảm này, một số bộ ban ngành và một số cơ quan báo chí sẽ bị giải thể hay sáp nhập. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken tiếp đón Trưởng ban Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Lê Hoài Trung tại thủ đô Washington hôm 2 tháng 12. Hai bên tái khẳng định tầm quan trọng của mối quan hệ mới được nâng cấp Việt-Mỹ, cũng như tìm cách phát triển hơn nữa đối tác chiến lược toàn diện. I think the strength of our comprehensive strategic partnership Ngoại trưởng Mỹ nói với ông Trung tại cuộc gặp tại trụ sở Bộ Ngoại giao rằng: "Tôi tin rằng sức mạnh của quan hệ đối tác chiến lược toàn diện của chúng ta phản ánh tầm quan trọng và giá trị mà cả hai chúng ta dành cho mối quan hệ này và cho nhiều điều mà chúng ta đang cùng nhau thực hiện ở Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương." Cuộc gặp diễn ra chưa đầy 2 tháng trước khi Tổng thống Joe Biden rời Tòa Bạch Ốc. I agree with you that we have made important progress in our Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết, ông Trung nhất trí với ông Blinken về những tiến bộ quan trọng trong quan hệ mà Việt-Mỹ đã đạt được. Ông Trung nói, Việt Nam coi trọng quan hệ đối tác với Mỹ, vốn là siêu cường hàng đầu, cũng như là thị trường xuất khẩu quan trọng nhất của Việt Nam. Ông Blinken bày tỏ tin tưởng những gì hai bên đã làm để thực sự xây dựng Yua anŭn ông Blinken anai lĕ ñu lăp dah pih păng bruă ñu lĕ sa tơlơi hiam hăng tơlơi đĭ piar. Anŭn ta ƀu thâo ôh kơ hơdră tơlơi hơdră mơ̆ng anai pơ anăp tui kơ Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu nao dah kơ bruă hăng tơlơi keh kăl lĕ phiăn mơnuih. Ông Blinken anai lĕ kơ ti kiăng kiăng hăng thực thi kơ bộ luật nhân quyền, thương mại tự do. Kơ tơlơi ñu kiăng. Samơ̆ Việt Nam ñu thực thi mơ̆, Việt Nam ƀu hmâo thực thi sa pơtao tơlơi luật ôh. 49 kiến nghị ñu lui hĭ mơ̆ng anŭn, mơ̆ng anŭn luật kơ tơlơi tự do thông tin anai, tự do báo chí anai, tự do ngôn luận anai, tự do lập hội. Anŭn mơ̆n anŭn samơ̆ ñu lui hĭ bih. Samơ̆ ñu tui ta ƀuh anai hợp tác kơ tơlơi kiăng đĭ piar ñu thâo mơ̆, ñu ƀu thâo yua kơ tơlơi, yua dah ñu kŭn tăk kơ anŭn mơ̆ng tơlơi phiăn. Kơ pih păng hơdră kơ ñu ngă ră anai mĭt wa. Tơdah ñu ƀu hmâo thực thi ôh kơ bộ luật anŭn, hiư̆m pă lŏn čar Việt Nam ñu thâo đĭ piar lĕ. Tui rĭm blan ta ƀuh ñu nao rơkâo kiăng Tổng thống Mỹ duyệt tơ ñu. Samơ̆ Tổng thống Mỹ lĕ ñu mă bruă kơ anai, riêng kơ quyền sang anô̆ kơ ñu pô ñu mă bruă mơ̆ng tơlơi trong nội bộ đảng, chính quyền tơ ñu, chính quyền chính phủ Mỹ. Trong đại biểu kơ ñu. Trong tơpul ñu anŭn yơh pih păng bruă lăng Việt Nam ră anai lĕ arăng 143 quốc gia, arăng chỉ trích Việt Nam vi phạm kơ bộ luật nhân quyền toàn cầu, kơ tơlơi thương mại, leh dơ̆ng luật tự do thông tin. Kơ luật tự do thông tin anai yơh arăng kiăng yua mơ̆ng tơpul mă bruă hăng tơlơi tar pơpă lŏn ala. Pơ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu jưh hĭ tơlơi luật anai hiư̆m pă ƀu. Yua anŭn arăng ƀu mŭt ôh kiăng tơlơi chiến lược ñu iâu kơ tơlơi kinh tế, chiến lược ngoại giao, chiến lược hòa bình kơ tơlơi mơ̆ng lŏn ala, mơ̆ng đường biển, kơ tơlơi hàng hóa, arăng ƀu thâo tŭ jum ñu ôh. Rĭm ñu nao nâng cấp nanao yơh, rĭm pơ Mỹ lĕ nâng cấp quan hệ song phương. Nao pơ Việt Nam nâng cấp quan hệ song phương mơ̆. Samơ̆ tơlơi nâng cấp anŭn ta thâo ƀuh yơh ƀôn sang. Kơnơ̆ng Mỹ lĕ tŭ jum nanao, hiăp nanao yơh tơlơi nâng cấp anai. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam anai ñu thâo ƀuh. Có thể ñu ƀuh, ñu làm ngơ mĭt wa. Có thể ñu muốn lợi dụng mơ̆ng nước Mỹ, samơ̆ nước Mỹ ƀu ngu dốt mơsĕ hăng Đảng Cộng sản Việt Nam ôh. Yua anŭn mơ̆ tơlơi anai mơ̆ tơlơi čun anŭn brơi sem lăng biă tơlơi ƀơi lŏn anŭn, sĭt pơp dua Bộ Ngoại giao Việt Nam kơ tơlơi ruă ƀơi anai. lên một tầm cao lịch sử cho quan hệ đối tác giữa Hoa Kỳ và Việt Nam sẽ tiếp tục phát triển tốt đẹp trong tương lai. Mỹ sắp có chính quyền mới khi ông Donald Trump nhậm chức vào ngày 20 tháng Giêng. Ông Trump đã chọn Thượng nghị sĩ Đảng Cộng hòa Marco Rubio làm Ngoại trưởng. Bộ Thương mại Mỹ của chính quyền Joe Biden đã không đưa Việt Nam ra khỏi danh sách các nước có nền kinh tế phi thị trường. Dưới nhiệm kỳ đầu tiên của ông Donald Trump, Việt Nam bị liệt vào danh sách các quốc gia thao túng tiền tệ và bị ông Trump dọa đánh thuế vì bị cho là kẻ lạm dụng thương mại tồi tệ nhất do có xuất siêu lớn vào Mỹ. Việt-Mỹ trong năm tới kỷ niệm Yua anŭn yang tơlơi plơi pla, ih ƀuh laih, mă mơ̆ng Tổng thống Joe Biden, ñu ƀu hmâo liệt kê Việt Nam tơbiă đuaĭ mơ̆ng hăng tơlơi pul mă bruă. Samơ̆ đặc biệt Tổng thống Donald Trump anai kiăng tơbiă đuaĭ hĭ Việt Nam, yua soh mơ̆ng tơlơi phiăn mơ̆ng sĭ mlĕ, mơ̆ng tơlơi prăk, laih dơ̆ng mơ̆ng tơlơi kông ngăn, dram gơnam mĕt wa. Anŭn mơ̆ mơjưh anŭn mơ̆ bơni pơpă mĕt wa, ih ƀôn sang, ih ƀuh laih, tơm tơlơi rơ̆t lĕ. Mơ̆ng anai pơ anăp, kơ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă ta ƀuh, kơ tơlơi truh tơ ñu. Bơni ƀôn sang kơ pơying sem lăng.